Plus, les bijouteries Clin d'Or et Igloo, le glacier des amoureux, vous présentent Mi té fé 128. É la, bin, paske mi na problèm santé, diabèt, tansyon, sa la. É kom mi té in pé obèz, bin, la, mintnan, mi fé 120. É mi lé kontan paske ma bien pèrdi. É mi vé dir aou, sé pou la santé, paske mi na kat zanfan. É, bin, sé pou lo kor, la. I fé bokou de shoz, bin, mi lé kontan ke mi fé lo spor. Paske amoin, spor é dé, sa fé dé, in. Mon mod de vi ma shanzé, bin, fason de manzé osi. Mintnan, mi manz ékilibré, mi san bien, mi dor bien. Dan ma po, pèrd di poi la, sa fé di bien. Alor, mi insit in pé a fé parèy ke moin. Ma pèrd 8 kilo an 10 zour. Paske mi dan in trik, bin, i fé di bien. É la, mi vé pèrd, bin, mi vé désann, pèrd lo 100, alor. Ariv omoin 90 kilo. Ah, sa sra bien osi, in, pèrd 90 kilo, in. Paske èt énorm lé pa tro, tro fasil, in. Mé fé rézim lé pa fasil. Mé avèk kèlkin i èd amoin, paske sèl la, lé pa fasil fé rézim, in. Sé vé dir, néna in fi i apèl Elodie, sé mon coach, é, bin, li èd amoin, li soutien amoin. Paske èt tousèl, fé rézim, franshman, non. Ou na problèm diabèt, ou na problèm tansyon, ou na kat zanfan. Kisa sé mon zanfan apré ? Sé sa mon gou de viv. Apré, mèt dé linz, dé zoli linz, ouais, èk sexy. Bin, sé sa, done la vi d'in fanm. Si ou lé gro, mésyé, kèl sexy ou gingn, non ? Mé mi vé dir aou, si ou lé in ti pé nafé, bon, ou gingn bien sexy, tousala. É mi na in ti mésaz pou bann demoun lé gro la, kom moin. Bin, mi vé dir azot, vien bouzé. I gingn sa, i pé sa, si zot i vé vréman. Gard amoin, mi té asiz, mé ma trouv in soutien. Mé non, mé mi done azot randévou dan 3 moi, bin, pou rogardé koman ma pèrd. Alé, bouz azot, asiz pa dovan télé, pa bon sa pou la santé. Vien bouzé, vien mèt ti rob, ti linz sexy. Vien nou. Alé, mi done azot kouraz, alé, bon. Amoin osi, in pé kouraz, mé mintnan la, mi na kouraz. Alé, fé in pé spor, lèv azot. In pé di, ah, mé lé gro, ma pa anvi, ma pa anvi. Mé non, i fo pran kouraz an dé min, di nou lé gro, nou lé gro, pa grav, ma. Domoun la, pa grav sa, nou fé spor. Lé pa gran dézonèr fé spor, moin mi fé spor plin, lé pa gran dézonèr, sa vien azot. Alé. Télémac Plus, les bijouteries Clin d'Or et Igloo, le glacier des amoureux, vous ont présenté Fon'd'ker.